ʻE mahino Petelo ko te palokia ʻaeni ʻo Muʻa ko ʻona kolo ʻe 10. Ko ʻene mole faigaʻi pe ke hage ke vaelua pe ʻi loto malie, ke kolo nima ia Fugaʻuvea pea kolo nima ia Lotomuʻa. ʻI te ʻaluʻaga ʻo te potu ʻaia Soana, mole au mahino leva ki te fakaʻaluʻalu ʻa natou kau ʻaliki ʻo te temi ʻaia, kaʻe neʻe tonu pe ke feia, kaʻe ko tona ʻuhiga ʻe lelei pe ke nofo ia Utufua he hahaʻi ʻo tokoni atu kia kolo ʻae nima ʻi te ʻaluʻaga ʻo te fatogia pea mo te tauhi ki te ʻaho fakapalokia ʻo te Sosefo. Pea ʻe lagi mulimuli pe ki te ʻu talaga ʻae neʻe fai ia natou ʻaia. ʻI te fakafimalieʻi ʻo te kole ʻaia ʻa te kaifenua ʻo te faʻahi palokia ʻaeni, neʻe fakafimalieʻi leva e te potu ʻaia ʻo faipule Malino Munikihaʻafata. ʻI te ʻu tuʻutuʻuni pea mo talaga neʻe fai ia ʻaho Petelo, ʻe faʻahi palokia lua kaʻe ka fai te ʻu fono fakakau ʻaliki, ko te fono fakakau ʻaliki pe ʻe tahi pea faipule tahi pe. ʻEi, ki te ʻaluʻaga leva ʻo te faʻahi ʻaia Soana, neʻe hage pe ko te tuku ʻae ʻa Tuʻihoua Petelo Tolotulitau pea mo Pelenato Faipule. Neʻe tuku ko te nofo ia ʻa te palokia ʻe mole feala ia ke vaelua. Ko te faipuleʻaki, ko he fakanounou ala ki te tauhi ki te ʻu toʻotoʻoga ʻa te lotu, pea mo siʻi manatu ʻae ki te ʻu fanau ako kolo ʻe fa, ʻi te laina ʻi te ala. Kaʻe ki te ʻaluʻaga ia ʻo te nofo ʻaeni ʻa te palokia ʻe faipule tahi pe ia. Kaʻe ʻi te fatogia, kua ʻateaina mai Tuʻihoua mo ʻona tehina ki Fugaʻuvea nei he kua tuʻu te ʻekelesia, tuʻu te ʻu fale ako, tuʻu pea mo tona fale, tuʻu pea mo te ʻekelesia ʻo te fakaʻosi ʻo te tagata ʻe malama nei. Kaʻe ki te fetokoniʻaki ʻa te palokia, hage la ko he gaue lahi, ʻe tokoni ia kolo ʻe fa ki Lotomuʻa. Pea tokoni mai kolo ʻae ono ki Fugaʻuvea. Neʻe feia te ʻaluʻaga ʻo te tuku. ʻE maʻu malie lelei pe ia. Pea ko ia ʻae kei fakaʻapaʻapa ai pe te nofo ʻa te palokia, ʻe logo pe te tahi kua taupau tona hufaga, kaʻe nofo ai pe ko te faipule ʻe tahi. Kaʻe ʻi te nofo ia ʻa taua ia maʻu atu Petelo ʻa te palokia ʻaeni ʻo Muʻa, ko te ʻekelesia ʻaeni ʻo Sagato Sosefo, ʻae ko te hufaga ia ʻo te palokia katoa ʻaeni ʻo Muʻa. Mole ui Soana, ko he hufaga ʻo te palokia ʻo Muʻa. He ko te ʻekelesia ʻo Sagato Sosefo, ko te ʻuluaki ʻekelesia ʻaia ʻe ui la, ko te faʻe ʻo te Oseania loto. Te ʻekelesia ʻo Sagato Sosefo ʻaeni ʻe hufaga ki ai te palokia ʻo Muʻa. He ko te ʻuluaki ʻekelesia ʻaia ʻi te tupu lotu ʻo te Pasifika, ʻaeni neʻe fakatuʻu mai ki Muʻa nei. ʻI te ʻu aga fakafenua ʻa tatou Petelo, ka gaue kovi he tahi ʻi te nofo fakapalokia pea ko te nofo fakakolo. He ko koe ʻaeni kua mahino pe ki te kaiga, neʻe kua ke kaku ki te kavega fakafenua ʻaeni ʻo te Tuʻihoua. Kotea ia te ʻu tuʻa ʻe feala ke tuku kia natou ʻaia? Ko te potu ʻaia ʻe mahino lelei pe ki te tamai mo te faʻe muʻamuʻa atu te kui, mo natou fuli pe taʻi tagata ʻaeni ʻo haʻu ai kia matou ʻaeni muli mai, ka tuʻa ka gaue kovi he tagata ʻi te kolo, pea fua tana moʻi ala ke haʻu ʻo lovao. Pea ko hana luiga maka ki te tanu ʻaeni, pea ko hana luiga maka ʻe ʻave ki te ʻu fakatoka mai ʻae ʻo te ʻu tuʻulaga fale ʻo te ʻu kapela, feia. Ko ʻu faʻahiga tuʻa ʻaia neʻe foaki ki te tagata gaue kovi. Tea leva Petelo ia te ʻu hala mamafa ʻa te kau taki fakafenua, ʻe feala ai leva ke tou ui kua natou laka hala ʻi totatou maʻuli fakafenua? ʻI te temi leva Soana, kua tou hilifaki mai ai ki te tupu lotu. Neʻe tou lalahi ake kua ui feneʻi neʻe fakaʻohoana e ʻatatou kui patele, taupoʻou pea mo ʻatatou kui fua kavega, neʻe fakaʻohoana ia te lotu mo te agaʻifenua. Kua taputapu. Pea hilifaki leva ia te ʻu koga mamafa ʻe tolu ki te tagata fua kavega fakafenua. ʻE taputapu. Ko te tono, kaihaʻa, fakapō. Koga ʻaia ʻe tolu, ka kua ke logoʻi pe koe tagata fua kavega, kua ke hala ʻi te ʻu koga mamafa ʻaia ʻe tolu, fakamaʻamaʻa tau fakakaukau. Aga ʻofa la ʻo tuku mai hina kupu ʻe tahi, ʻe ke sio ʻe feala anai kia natou ʻaeni ko te ʻu fanau peʻe ko te ʻu mokopuna, ke natou taupau pea mo tauhi lelei ia te ʻu agaʻifenua mai ʻatatou ʻu kui, mo faʻu ʻaki ia te ʻapogipogi ʻo tatou maʻuli fakaʻuvea. Malo ia Soana, ʻi te ʻaluʻaga ʻo te potu kua ke tuku muli mai ki ai te ʻaluʻaga tata felogoi ko te potu faigataʻa, potu mamafa ʻo te lakaga nei. ʻE kua tatau pe te ʻaluʻaga ʻo te taupau ki te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli fakalaumalie fakalotu, tau pe mo te taupau ki te maʻuli fakafenua. Ko te fenua, ʻe hage la ko tatou tagata ʻi te temi leva neʻe kua tou tupu lotu ai, ʻe ʻi ai ko tou sino, pea fakahū koe ki te ʻekelesia, ko ia tou laumalie. Pea ko totou fenua, ʻe ʻi ai te laumalie ʻo totou fenua. Ko ia ʻae tonu ai ke mahino ki te taʻitupu mo te taʻitupu, ʻe ʻi ai te laumalie fakafenua ʻa tatou ʻe tonu ke tou fakaʻapaʻapa ki ai. Ko te fakaʻapaʻapa, ko te taki muʻa ʻaia ʻo te maʻuli ʻo totou fenua. Pea mo te ʻofa. Kua mahino atu kaiga, mai Utufua ʻo kaku ki Vaimalau, ko te faʻahi palokia ʻaia ʻo Lotomuʻa, ʻe hufaga natou kia Sagato Sosefo. Mai Gahi ʻo kaku ki Lavegahau, faʻahi palokia ʻaia ʻo Fugaʻuvea, ʻe hufaga natou ki te Mafu ʻOfa ʻo Sesu. Hisitolia talatuku ʻo te palokia ʻaeni ʻo Muʻa, ʻe tuku holo anai ki te taʻitupu mo te taʻitupu ka hoko mai.